Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аявлы дин кардашлар, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Келген сыйлы, берекетли Ораза байрамы ман кутлайман. Аьр биринъизге де, аьеллеринъизге де, сизинъ ювыкларга да, кардаш тукымларга да ол Алладынъ рахмети эм берекети келсин. Бу куьнлерде мен бир Аллага тилеклеримни оьтинип турайман. Я Алла, солай бизим аьруьв ислеримизди, ибадатларымызды кабыл эт эм сенинъ тувра йолынъда турмага насип эт. Я Алла, бизим халкымызны, ногай халкын туры йолга тургызып, сол туры йолда яшамага насип этсин. Эм аьр биринъизге де, тувганларынъызга да, якынларынъызга да Алладан аманлыкты, рахмети эм мол берекетин тилеймен. Аллах Таала туткан оразаларымызды, кылган дуаларымызды кабыл кылып, аьжирин коьрмеге насип эйлесе эди. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.